Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ижкар сюресъёслэн укмыс интыосыз выльысь лэсьтэмын луыны кулэ. Таӵе куронэн потӥз прокуратура. Татысь ӧнерчиос туэ лэсьтэм сюресъёсты чаклазы. Озьы куд-ог интыосын ГОСТлэн куронъёсыз тӥямын шуыса шараяськиз. Одӥгезъя со Карла Маркса но Родниковой ульчаын. Судлэн пуктэтэз вань ни. 1-тӥ коньывуонозь сюреслэсь та люкетсэ выльысь лэсьтоно луоз. Со сяна, прокуратураен эшшо тямыс искъёс дасямын. Выльдэм сюреслэн урод лэсьтэм люкетъёсыз шараямын Смоленская, Щорса, Славянское шоссе, Нижняя но Подлесной урамъёсын. Пӧяса ивортон понна 180 час одно ик быдэстоно ужъёс. Таӵе пуктэт кутӥз суд Кез ёросын улӥсья. Кудӟем воргорон куартолэзьлэн пумаз Чепца станциысь чугун сюрес вокзал пуштыны быгатоз шуыса ивортӥз. Солы луыса вань службаос станцие вуизы, номыр шедьтэмын ӧй вал. Воргорон вылэ уж ӝутэмын вал, судлэн пуктэмезъя со 180 час ужано луоз. Кун пуш ужъёсъя министерстволэсь мобильный телохранитель. Та услугалы луыса улосчиосмы телефонлэн одӥг кнопкаез зӥбыса полицейскойёсты ӧтьыны быгатозы. Телефонлэн нимысьтыз кнопкаысьтыз ыстэм сигнал вневедомственной охранае вуоз, отысь ик группае ыстозы. Таӵе юрттэтэз басьтон понна нимысьтыз ужкагаз гожтоно. Полиция вуоз огкылын пусъем адресъя. Кун пуш ужъёсъя министерствоын пусъё: та амал йыружъёсты алыны юрттоз. Кылсярысь, асьсэды гань-ганьгес шӧдозы пиналзэс песянай-песятайёсынызы кельтэм анай-атайёс. Выль дышетскон арлэн кутсконаз 84 процентсэ гинэ пиналъёслы дунтэк учебникъёс висъямын луоз. Выль книгаосты басьтыны элькун бюджетысь 64 миллион манет висъямын ке но, со тырмыт ӧвӧл. Висъям коньдонлы 145 сюрс учебникъёс басьтэмын. Дышетонъя но наукая министрлэн ивортэмезъя, учебникъёсъя лыдпус ноку но 100 процент ӧй вал, со азьвыл но, туэ но уз тырме. Но учебникъёс тырмыт мед луозы шуыса сюресъёс шедьтэмын. Нырысь ик книгаосты басьтонэз бюджетын нимысьтыз чурен пусъемын луыны кулэ. Кыкетӥез амал — издательствоосын ужанэз воштоно. Соос учебникъёсты выль дышетскон арлы печатлало, нош коньдон ар ӵоже вуэ. Со сяна, ёросъёсысь дышетонъя управлениосын ужано. Одӥгъёсысьтыз школаосысь мултэс книгаосты мукетъёсаз, кытын книга уг тырмы, отчы келяно. Азьланьтӥсько дышетон учреждениосты дасян ужъёс. Сьӧлта ёросысь нылпи садъёс пиналъёсты пумитаны дась. Чыры-пыры шекъёсты гужем пумозь палэнтыны ужпум пуктэмын. Комиссилэн ёзчиосыныз одӥгаз нылпи садэ вуылӥз Юргис Алексеев. Так, журнал учёта проверок, инструктажи, инструкции. Эскерись ёзъёс Югдонысь нылпи садын. Тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылэн быдэсъяськемзы меӵак герӟаськемын нылпиослэн но татын ужасьёслэн кышкыттэмлыкенызы. Соин ик ӧнерчиос ваньзэ пыр-поч эскеро. Вераны кулэ, Югдонысь нылпи сад арысь аре чебергес луэ. Пушкытӥз ортчыса, пиналъёс понна шумпотон мылкыд кылдэ. Вуж группамы вал, сое кык ар талэсь азьло выльдӥзы. А туэ родительёс юрттӥзы уксёен. Шуныт но, югыт но, о. Вот, умой садикын. Сьӧлта ёросын укмыс нылпи садъёс, со сяна, ньыль группаос ужало на школа садъёсын. Гужем ӵоже ваньмыз рос-прос дасяськизы, выльдӥськизы. Здесь надо отметить всех руководителей детских садов. Молодцы, спасибо. И используя даже, то есть опираясь даже на нехватку денег, значит, использовать ресурс, родительский ресурс, ресурс собственных средств, которые они получают, значит, вот они сделали немыслимые вещи, привели детские сады в прекрасное состояние. Эскерон возьматӥз: Югдонысь нылпи сад пиналъёсты пумитаны дась. Чылкак шекъёстэк бен ӧйлась. Ӧнерчиослэн кышкыттэмлыкъя куронъёссы арысь аре чурытгес луо. Соин куд-ог тырмымтэос шараяськылӥзы ик. Перезарядка огнетушителей, значит, неисправность отдельных шлейфов пожарной сигнализации, так, снятие с дверей с лестничной клетки доводчиков. На путях эвакуации не прибиты и не зацеплены ковровые дорожки. Значит, вышеуказанные нарушения устраняются в ходе проверок. Ёросысь нылпи садъёс азе сӥзьылозь вань шекъёсты палэнтыны ужпум пуктэмын. Соосты нылпи учреждениос асьсэ кужыменызы но быдэстыны быгато. Но нылпи садъёсын ужасьёслэн гужем пумозь асьсэлэн но чакланъёссы вань на. Югдон садын, кылсярысь, кырын шудон интыос лэсьтыны малпало на. Сыӵе ӵектонзылы дурбасьтэмзэс веразы ини анай-атайёс но. Озьыен, куарусён толэзе Югдон нылпи сад эшшо но чебергес но тунсыкогес луоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Юртты пиналэз школае дасяны» нимам акция ужзэ мытӥз Ижкарын. Татчы шоркарын улӥсьёс, предприятиос, ужбергатӥсьёс пыриськыны быгато. Акция 15-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Люкаськем юрттэтэз куанер юрмись семьяосы келялозы. Таӵе акция ортчем арын но радъямын вал. Солы луыса 12 сюрс семьяос юрттэт басьтӥзы. Вазиськемъёсты витё Ижкарысь котькуд ёросъёсын ужась мерлыко юрттэт сётонъя центръёсын. Иворен озьы ик тодматскыны луоз Ижкар кивалтэтлэн сайтаз. Нош пиналъёс шумпотонна кӧня ке гинэ кылем шутэтскон нуналъёслы. Соос понна ужзэ азьланьтэ «Шундыкар» смена. Туэ «Шундыкар» 23-тӥзэ усьтӥськиз. Отын Удмуртиысь но бускель улосъёсысь 120 пиналъёс шутэтскем сяна тодон-валанъёс люкало. Екатерина Каратаева пиналъёсын удмурт фольклор бордын ужа. Туннэ Екатерина ӧнерчи, нош куке ачиз но пинал интыын лагере вуылӥз, фольклорлы синмаськиз. Соин но быриз аслэсьтыз дышетскон ӧрзэ, этномузыкологияез. «Шундыкар» сюрестӥ ортчем мукетыз ӧнерчи Владимир Жуйков ваньзылы тодмо «Сайлент Вугур» группаен шудӥсь гитарист. Пиналъёсын лагерьын со выль отрядэз нуэ, крезьгурчиосты дышетэ. Ньыль пияшъёс выль группа кылдытӥзы. Мыным кельше мар ке но выльзэ утчаны. Умойгес тазьы. Выль опыт. Ми татын ӵошен шудӥськом пӧртэм кырӟанъёс. Мон тани бас-гитара нырысьсэ кутӥ киям. Соин ик бас-гитараен шудӥсько. Лагерьын пиналъёс 11 ӧръя тодон-валан люкало. Эшшо одӥгез туэ ужаны кутскем выль отряд — эктӥсьёс. Бадӟым конкурс пыр ортчемъёс пӧлын Лев Матвеев. Со «Чебеляй» студиын эктэ. Умой эктон понна кулэ умой выж, тодэ Лёва. «Шундыкаре» со уно пол вуылӥз ни, кема возьмаз, ку люкалозы лагере эктӥсьёсты. Эктонме мон малпасько кушты, но эктом мон быдэс улонам. Соин ик малпасько кушты эктонъёсты. Со мынам сюлэмам пыриз ини табере. Всё. «Шундыкар» лагере шедьыны тыршо тросэз. Удмуртиысь гинэ уг, Татарстанысь, Башкортостанысь, Марий Элысь, Пермь улосысь но. Туэ татчы 120 шудоос люкаськизы. Крезьчиос, кырӟасьёс, вуоно журналистъёс, кылбурасьёс. Вераны луоз дыр ини, «Шундыкар» сыӵе пӧрмемын, йӧскалык кадръёсъя дасян школалы но шуыны луоз дыр. А малы ке шуоно, тросэз туннэ нуналлы тодмо кырӟасьёс, политикъёс, журналистъёс, шуом, крезьгурчиос, кылбурчиос потэмын «Шундыкар» лагерь пыр. И оскыны луоз, таосыз но нылпиосмес ми быгатом озьы ик будэтыны. «Шундыкарен» герӟаськыса мынам улонэ эръяськиз именно вот та сюрестӥ, потому что 14 арескын пиналъёс малпаськыны кутско ини, кызьы соос, кинэн соос асьсэдыз адӟо улонын. Мон нырысь малпай вал эмъясь луо шуса, дышетӥсь луо шуса, но со бӧрсьы, «Шундыкар» бӧрсьы котькуд нунал, котькуд толэзь, котькуд ужрад, котькуд кутскем уж, со котьку герӟаськемын вал ини удмуртлыкен. Туэ лагерь ужа 23-тӥ арзэ. Со нош ик дышетэ но азинтэ быгатонлыкъёсты, сюлме пыӵатэ удмуртлыкез, будэтэ дано адямиосты. «Шундыкар» лагерь кыстӥськоз 15-тӥ гудырикошконозь. Кин тодэ, аръёс ортчыса та пиналъёс пӧлысь куд-огез берытскозы татчы выльысь, вожато яке ӧнерчи луозы. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Чечы Спас. Та праздниклы луыса шаерын пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Кылсярысь, кӧснуналэ Лудорвай музей-заповедникын муш утён радъялозы. Инкуазь узырлыкъёслы, нырысь ик чечылы сӥзем ужрадэ люкаськемъёс понна пӧртэм площадкаос ужалозы. Соос трос ческытсэ веръяны быгатозы, вашкала сям-йылолъёсын тодматскыны, уно шудозы, серектозы, кырӟалозы, вералозы. Праздник трос ар ортче ни. Музейын ужасьёс отчы ялан выльзэ пыӵатыны тыршо. Кылсярысь, туэ нырысьсэ егитъёслэн турын кабан вӧзын ӵошатсконъёссы ортчозы. Но валтӥсь тодметъёс кылё: со муш но чечы. Та праздник дыръя гинэ чечылэн самой зол кужымез, пе, луэ. Самой чеберез, малпандэмед быдэсмоз шуыса, та нуналэ, пе, утчам чечы, со малпандэс быдэсмытоз. Калык тодэ, мынам табере милемдо куатетӥзэ дыр ортчытӥськом ни та Чечы Спасмес. Выльзэ но выльзэ калыклэн адӟемез потэ кадь, соин ик выль площадкаос но усьтӥськомы, мед мылкыдзы луоз лыктыны шуыса. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.